الرحمن الرحیم، شرف مندان بنوک اوروکاک۔ اینو نن اسہ ہندنو جاگہ سے آ بسنن کہ ہرافتے بننگ تو نن خوش مسن، ہرا کہ ننا ذہنی اسٹریس اسکہ او ختم مس، اور دا خرنی ءِ خنان، قدرتی ماحول ءِ خنان تو مطلب مزہ بننگ ٹی بندغ ءِ، اور ہمو گڑا کہ مخلوق ناممکن سمجھک تہ داڑے بسن نن اودے ممکن خنان۔ خضدار ٹی ہندا نن بنگنہ کہ ہلار مفک، انگور مفک، ایلو درخت آک مفسہ، لیکن فزیکلی باقاعدہ آن دا اسپاٹ بسن دا گڑاتے خنان، تو نن پانہ کہ بس محنت ءِ سلام، ہراڑے محنت مریک اوڑے کرے ہر گڑا ممکن مریک۔ اور خضدار ءِ اللہ تعالیٰ اسہ ہندنو زمین اس تسنے کہ او بھاز زرخیز ءِ، صرف کہ ارے دادے سمجھوئی ءِ اور دانا مطابق کہ ارے ولدا بندغ محنت کے، ہر گڑا کہ ارے داڑے ممکن مریک۔ تو اینو نن مزاتی ہلار کنگن، مالو بنگنہ کہ مزاتی صرف پنجگور ٹی مریک، مکران ٹی مریک، لیکن اینو خضدار ٹی کنگن خنان تہ ہرا ورائٹی تے نن مکران نا کنگسن، داڑے کہ ارے دا ننا موناٹو ہندا خضدار نا ءُ، ہندا علاقہ نا ءُ، ہنداڑے توسن ہندا جاگہ نا ءُ۔ تو انتہائی نن خنان تہ مزہ بس اور دانا کہ ارے ہیلدی ءُ فروٹ تہ، اوکا علاوہ ٹیسٹ تہ کہ ارے ہندن ءِ کہ اسل مکران نا انت آتا فروٹ آتان بھی زیادہ ءِ۔ اسہ ایلار اسے دا اصیل، دا دیم ننا مونا ٹی انگور تو دا کل، اور دا کل کہ ارے محنت آتا نتیجہ کہ ارے حاجی عطا اللہ صاحب ءِ او محنت کرینے تو تولوک ننا مونا ننے باغ آ تینا بٹنگا، ہیسن، خنان، انتہائی خوش مسن۔ تو اوتو ہیت و گپ مرسا کیک۔ حاجی صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر۔ انت حال ءِ؟ جوڑ، خیریت، ٹھیک ٹھاک؟ ٹھیک ٹھاک، شکر ءِ۔ حاجی صاحب، نن سمجھانہ کہ دا علاقہ مکران، پنجگور اور ہر ملک آتے ٹی مریرہ تو نن داڑے کنگن تہ نن تو حیران مسن۔ نہ سر، دا خضدار تو مالو کسے خبر الوکہ، یعنی خودرو گڑا داڑے مچھ اسرہ۔ وت، وت رود پارہ تہ۔ ہو۔ تینا مرضی آ تینا گڈ تماسہ دادے دیسکہ۔ لیکن ہرا وخت اس کہ ای سعودیہ ہناٹ، سعودی عرب ٹی سر۔ جی۔ 82 آ، تقریباً 82 ٹی سعودی عرب ٹی ایڑے کنے ہندا مچھ آتا باغ آتے ٹی کاریم کرے تقریباً 5، 6 تو، گڑا کنے شوق چڑھا مچھ آتا۔ ولدا داڑے بسٹ، ای سروس درخواست و سروس ٹی ہناٹ۔ ٹھیک ہے۔ تو ہناٹ مکران کنا ٹرانسفر مس۔ تو ایڑے خناٹ بھئی ہندا جواننگا جواننگا مچھ آتے۔ تو داڑے بس کنے شوق بھاز مس۔ اچھا۔ جی ہو۔ گڑا اوکان پد آ کنے مچھ ئنا بھاز شوق مس۔ تقریباً دا 15، 20 سال ءِ کنے مچھ، 20 سال نہ، تقریباً 30 سال سر۔ 30 سال آن دا مچھ آتے خلکوس؟ جی ہو، مچھ آتے ہو سر۔ اچھا، دا مچھ آتے نشان تسس دا ہرا ایج ئنا او تقریباً؟ دا سر، دا ای تینا اراٹی خلکونٹ دا تقریباً 15 سال نا او۔ 15 سال؟ او ایڑے ننا والد صاحب نا ہرا اصل ننا ارا ارے، او مچھ داکان مرے۔ ایڑے تقریباً 30 سال نا نن مچھ بھی نن تو ارے، 30 سال نا۔ اچھا، 30 سال نا، دا کرے 15 سال نا۔ 15 سال۔ داڑے ہرا ہرا ورائٹی کو؟ داڑے سر کن تو مزاوتی ارے۔ ہو۔ دا نا مونا دا مزاوتی۔ چار پنچ رخت خلکون مزاوتی۔ اچھا۔ اور داڑے ٹھیک ٹھاک بہترین مرے، کل آن زیادہ اگہ کسے کہ شوق مرے تو مزاوتی خلے داڑے۔ خضدار ٹی؟ خضدار ٹی سر۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، اسٹ دانا کوالٹی جوان ءِ، ولدا بھرم بھاز کیک۔ اچھا، ایلو سر دادے قیمت ارے بھاز۔ بالکل، بالکل۔ بازار ٹی یعنی دانا منڈی ٹی دانا بھلو ریٹ اسے، تقریباً ایلو مچھ آتان، ایلاتان کل آن زیادہ دانا کوالٹی جوان ءِ اور دانا ریٹ بھی صحیح ءِ۔ اچھا، اوکان علاوہ سر دا اصیل ءِ، دا سعودی عرب نا مچھ اسے۔ دا سعودی نا ورائٹی سے ہو۔ سر، دا ہمے کاتو کہ دا بھی بہترین مچھ اسے۔ ٹھیک۔ داڑے ایڑ تو دا تقریباً 40، 50 ریال آ دانا کلو ءِ۔ داڑے تو نن پو مفنہ دا کہ نن کہ عام ہلار اسے بس ہر بندغ پائک تا۔ اوڑان علاوہ سر داڑے انت مریک، ہلینی۔ اجوا، اجوا سر۔ اجوا، اچھا۔ اجوا مچھ، داڑے کنا اجوا تو سعودی نا مچھ اسے؟ او سر، ای ہمیکا مدینہ اجوا ہم خلکونس؟ او سر، کنا خاص پرس ہمیڑ اس مدینہ ٹی، اودے پاٹ گڑا کون کہ ہمیکا ٹی سی ایس کر رائی کرے سر۔ اچھا، اجوا گڈ۔ مچھ، جی ہو۔ داڑے خلکو دے 2، 3 سال سر کرے کن تو اجوا مچھ۔ لیکن ننا مچھ غلط انت آن پو متو انت۔ دا مچھ آتا شیف آ پیش تے دادے کاٹ کین دا ارا سال بھرم کننگ ٹی انشاءاللہ۔ یعنی کٹائی کرے چنکا مچھ کروئی افک؟ آ سر، اودے کروئی اچھا، افک، کٹائی بالکل۔ اگہ کریسہ تو ولا خراب مریک سر۔ مچھ بھلو مرے گڑا کٹائی او سر، بھلو مرے، بھلو مس نہ، بلکہ اونا ایسکا پیش خشک متنے، اودے کاٹ کروئی افک۔ کاٹ کریسہ تو کیرا چوچی کشک، ولدا بھرم کپک سر۔ اچھا۔ اچھا، ایلو خضدار ٹی دادے کہ یعنی مچھ تقریباً 5 سال آن پد بھرم کیک۔ 5 سال آن؟ گڑاس ہندنو بندغ ارے جلد بازی مرے، پائے بھئی کنا مچھ آک ہلار کپہ۔ دادے، اودے مچھ محنت کے زیات آ۔ دانا محنت انتے زیادہ زیادہ قد دا خشک انگا دا میئی نا قد مرے دا۔ کل آن دا کہ بہترین اگہ پائے بھئی کنا فصل جوان مرے، بہترین فصل کے، تو دا مچھی نا کچرہ ارے دا بازار ٹی اینو پگہ بھاز ملک۔ دا مچھی نا چھل مریک، ہڈ آک دادے مچ کتک سیڈ اٹ تہ کھڈ اس خل۔ دافتے شائسٹ کتک، داٹی او زو بھرم کیک اور خوبصورت بھی مریک۔ دا کہ ارے مچھ اٹ قسم نا خلکنس داڑے نی؟ تقریباً کن تو سر پنچ قسم نا مچھ ءُ۔ ہندا دا چنکا جاگہ ٹی؟ جی سر۔ اچھا، دا ایریا نے تقریباً 15000 اسکوائر فٹ مرو اندازاً؟ تقریباً ہندا 15000 تقریباً۔ فٹ ہو۔ یعنی لمبائی تخسے؟ لمبائی 250 بائی 60 فٹ۔ 60، بس سو جی۔ 1500 اسکوائر۔ جی ہو۔ اچھا، مخلوق تو ایکڑ آتا ایکڑ ارے زمین اور بے فائدہ و ہچ فائدہ اف پسی آ تا، اوفتے انت مشورہ تیسہ نی؟ بایدے او کوشش کیر، داڑے دا مچھ ارے، آسانی اٹ ملک، بندغ مچھ خلیر، بالکل۔ زیتون، دا زیتون نا درخت دا کیرغا تولوکون۔ اولیو، ہو۔ ہو سر، اولیو۔ جیو۔ اور دا بھاز بہترین درخت سے۔ خضدار ٹی اولیو ٹھیک ٹھاک مریک؟ بالکل مریک سر۔ اور دانا اسہ خوبی دادے کہ یعنی دا 100 سال اسکان چلیک، 100 سال، تقریباً 100 سال نا زیادہ۔ اچھا، اولیو کیرہ 1000 سال اسکان چلیک۔ 1000 سال ہو۔ مچھ کیرہ 100 سال آن زیادہ عمر کیک۔ جیو۔ یعنی نا نسل آک اسکان نی اسہ بندغ اس خلیک تو نا پدن آخس ہفت نسل او کونیرہ دافتے آبادی کے۔ نہ گڑاس بندغ نا ہندا سوچ ءِ۔ جیو۔ بھائی ای خلکٹ تا دا کہ ارے 5 سال آ مچھ کہ تیار مریک اور اولیو کہ ارے 8 سال آ پد فروٹ ایتک۔ واللہ یار، کنے فائدہ تیفک، خلپنہ تہ۔ گڑا دا انت سوچ اسے دافتا؟ نہ دا تو غلط ءُ ننا سوچ اسے۔ نی داسہ ننا باوہ غاک نن کہ خلکر تو نہ دا کُننگ ٹی اُن تہ نہ دا توسنہ۔ صدقہ جاریہ اے بھائی۔ جیو سر۔ اور صدقہ جاریہ اے، یعنی چُک ئس کُنیک، بندغ ئس کُنیک، انسان داڑے دا نن توسن دا سیخا ٹی تو ہموفتا وجہ آن۔ ہندن ارے افک سر۔ بایدے ہر بندغ دا شعور مرے دا گڑائے سر کہ ای تو خاص کر دا خضدار والا، خضدار نا مخلوق ءِ پاوہ مشورہ بھئی تینا اُراتے ٹی پین اگہ پنچ پنچ شش شش درخت خلبہ، پین زیادہ خلبہ، مچ تو جاگہ ہلپک بھئی۔ تقریباً مُست 4 سال ڈسٹرکٹ، اوکا پد او بڑزا ہنا تو جاگہ نا یلہ کیک نا۔ اچھا، جاگہ ہم کم ہلیک دا؟ جی، کم ہلیک سر۔ اچھا، دا مچ آتے بیماری انت ہلک زیادہ تر؟ بیماری سر داٹی اسہ پھو اسے، دادے کچا کاٹ کرے سر، بے سیزن آ دا پیش تہ کاٹ کریس، اسہ گوگڑاس ارے سر، او کائک تہٹی تہ، گڑا ہموڑے چوری کشک۔ او تہٹی چوری کشا ہنا گڑا او کھوکھلا کیک مچے۔ تقریباً سال یک نیم ٹی او مچ ختم مریک بالکل۔ یعنی اونا ہچو علاج افک ولدا سر دانا؟ اچھا، ای ہندا مچ ئنا نیٹ آ خواناٹ، دادے پارہ ریڈ پام ویول۔ جی سر۔ اور دا واقعی ہندا بے ٹائم دا چوڑا تہ کٹ کریس۔ جی سر۔ دہنکہ اسہ ٹھپ ئس انسان ئے لگک، اوڑے والا پھو خنس مریک، کینسر مریک۔ او دا بھی ہندا۔ او دا ہم سیم ہندا گڑائے۔ دانا گندہ بریک سر۔ گندہ بریک۔ اوکا علاوہ دا زیادہ نمی مس تہ، ای اس کنا مچ ئس مزاتی سے۔ جی سر۔ تو ای خلکٹ تہ، او زیادہ نمی است ہمیشہ، خشکنگ الیتہ اوڑتہ، اودے ہم ہندا ریڈ پام ویول اٹیک کریرہ۔ مریک سر، مریک۔ ٹھیک ہے۔ تو یعنی دادے کم بیماری لگک، اور بیماری لگک تو ریڈ پام ویول نا، او دا احتیاط۔ بس ہمو بیماری سر، پین بیماری مفک تا اوفتے۔ اچھا، ای ولدا دا نیٹ ئنا خواناٹ، نیٹ آ سرچ کریٹ دا ہلار نا بارٹ کہ داٹی 36، 36 کرے نیوٹرینٹ ارے تہ، اجزا، وٹامن۔ ہاں سر، وٹامن۔ اور ہچو دہنو خوراک جاوید بھائی افک کہ اوٹی داخس کرے نیوٹریشن مرے۔ حقیقت۔ ہو، خنسہ داسہ نی ہرک عرب ملک آتے ٹی مخلوق ئے ہرے آ پیر مریک۔ جی ہو۔ اور ایلو کہ ارے داسہ مکران نا بندغ ئے ہرک، اسل کھب مفک۔ دے ہلار کونیرہ۔ ہلار آن سر۔ مکران نا بندغ ہر، نیاڑی ئے تو ہرک، نرینہ ئے تو ہر، چنکا تو ہر، اخس صحت مند او سر۔ کمپلیٹ ڈائٹ۔ دا تقریباً، اور زیادہ دا ہندا ہلار نا وجہ ان۔ انتئے ہلار دا عرب آتے سر ہرک ننا موناٹ۔ نن تو ای تو مسنٹ اوفتا تقریباً 7 سال۔ عرب آک 1917 غریب اسرکہ۔ ہو سر۔ لیکن ایٹم بھی صحت مند اسر، اور خوراک تا ہندا ئسک۔ ہلار اسر۔ داسہ دا اینو اسکان بھی کونیرہ سر۔ حالانکہ بھاز بہترین ءُ بندغ، بھلو بھلو رائل فیملی کتا، ایلو کتا، لیکن بغیر ہلار مفس سر۔ صحیح۔ نن بایدے نن ٹی دا گڑا شعور مرے، دا خاص کر دا ہلار دا تو بہترین گڑا، دا اللہ نا نعمت سے ننے تسنے۔ یعنی کہ دا تاثر اینو آن ختم مس کہ خضدار ٹی ہلار مفک۔ سر، ہر گڑا۔ ہر ورائٹی مریک تا۔ بالکل۔ اور دا مزاتی خلکس مسنے تا داس کننگ ٹی۔ حقیقت۔ اصیل ءِ۔ جی ہاں۔ اوکا علاوہ ربعی نشان تسنے۔ ربعی سر، ہو سر۔ پین انت ورائٹی؟ ربعی ءِ، ہلینی ءِ۔ ہلینی ءِ۔ دا روڑی نا مچ اسے دا۔ یعنی ہرا علاقہ نی مچ تے خلے داڑے لگے خاص۔ صرف ہمت خواہک۔ ہمت خواہک۔ اور دا پروگرام نا بننگ ٹی امید ہے کہ نے عمل کرور نا ہیت آتا۔ حقیقت سر، بایدے عمل کیر۔ 4 سال مست ہراتم نم تو کنا ملاقات مس۔ جی سر، ہو۔ جاوید بھائی نا ذریعہ ٹی۔ جی ہو۔ تو اوکا پد ای ہرا نا ہیت آک ئس اوفتا عمل کریٹ، باقی فزیکلی بسٹ خنٹ تا۔ ہو سر۔ اور ای ہم تقریباً 15 سے 20 مچ خلکونٹ۔ جی ہو، خنان تا سر مچ آتیٹ بھاز بہترین۔ فالسا خلکونٹ۔ کرینو سی تا سر۔ اور اولیو خلکونٹ۔ جی ہو۔ اور وڈا سے وارث سے ناٹ تینا سنگت اس اسکہ، ما دوست مار ہیڈ ماسٹر سے۔ جی سر۔ او ہم بھاز محنتی ءُ بندغ اسے۔ او خلکونے، پائے بھئی کنا فزیکلی کہ ارے ای ایکٹیو اُٹ داڑے، اور دا ہیلدی اسہ ایکٹیویٹیز اسے۔ اچھا، آرگینک ءُ فوڈ کونیوہ، بازار نا کنپرہ، بزی اُٹ، بجائے کہ ارے تینا ٹائم ءِ ضائع کننگ نا، تینا باغ ٹی کاریم کیوہ، شوگر آن بچوکے، بلڈ پریشر آن بچوکے۔ ننے تو داسکان دا شوگر، بلڈ پریشر داڑان تو ننے اللہ امان تسنے، ننے تو اف، صحت مند۔ مطلب دا باغ ٹی نم بھاز ٹائم ایترے، کاریم کری داڑے او؟ تقریباً سر ای صوبی کا، صوبہ نا کہ بش مریوہ، نماز ماز خوانوہ، چائے مائے کونیوہ، اوکا پد ای تینا ہنداڑے تینا باغ ٹی مسوہ۔ تقریباً 11 بج کن کاریم کیوہ داڑے سر۔ مطلب انت مختلف قسم بوچ اس دا، داسہ دا صفائی مفائی دا، دا ہر گڑا، مطلب 11۔ اوکا پد ویگی کا، شامی کا 5 بجا بش مرے، نماز ماز خوانان، نماز آن پد واپس نیم گھنٹہ، گھنٹہ اس پین کاریم کیوہ تینا داڑٹی۔ اچھا، دا ہلار ئے امر اسٹور کیسہ ولا؟ دا سر، دانا مختلف اسٹور مریک سر۔ تازہ کہ پاسہ بھئی ہندن تازہ مرے تو دادے میڑک ڈبہ ٹی شاغ تہ۔ ٹھیک ہے۔ پلاسٹک نا ڈبہ مرے، اوٹی شا، فریج ٹی تخ تہ، فریج ہر کس اینو پگہ ہر بندغ تو ارے سر، دادے فریج ٹی تخ، تقریباً 8 سال دا ہمر ارے ہمونا تخوک کہ یعنی دیر لگپ تہ، بند مرے۔ بند مرے، سیل مرے بند۔ فریش کونیسہ۔ فریش، بالکل فریش سر۔ دا روچہ ٹی ہلار اخس مہنگا مریک، نی ارا ہندافتے کونیسہ؟ نہ سر، نن تینا کونینہ، تینا ارانا نن۔ تقریباً ای 3 سے 4 من، 5 من بھی تین کہ تخوہ۔ سنگت آتے، دوست آتے، دافتے رمضان شریف ٹی ایہن بھی نن سر انت کینہ۔